Ian Nagaland ong·a. Nagaland, dal·de Nagaland. Taking photo. Are you taking photo? Take, take. Nice. This is for the attraction of customers only. Nagaland. Dimapur, Nagaland. Ian dal·de Dimapur, Nagaland, Divine Retreat Centre, Chumukudema, Chumukudema minga na ia biapko, Chumukudema. Dakemna chinga ia mande saksako salba·a. Sisterrang donga, fatherrang donga, aro ia fatherni dongchakgipa nok. Sisterni ong·ja, sister iano dongja, father san. Ia pulrang name sile tarijok, rongen silaha. Nokrang, ia grotto donga iano. Dakemna ia gario re·baa chinga. Baganrang sile tarie dona, fatherrangba, me·chik dongja, me·asarara. Rongen sile tarie dona. Ia gario re·baa chinga. Gas puli rama chel·a. Rongen chel·a ine re·baaha. Ia te·rik bagan iachi. Iako mesoketna na·simangna, mini dongsoenpo. Iara da·osa gital tarienga aro. Dakemna ia mikkang September jaosa inaugurate ka·gen. September jao angni birthday-o iako inaugurate ka·gen. Kamrang ong·kuenga da·o. Kamrang ong·kuenga. Dimapur ong·a ian, Nagaland, Dimapur. Ia kamrang ka·kuenga mistrirang. Dakemna biapde dal·jok, dal·ade. Ia gimik. Ia Divine Retreat Centre. Ia indake ong·a, ia indake dal·a. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that. Ian Dimapur, biap dal·a. Yes. Don't say anything. I will say only. I will only say and I will take all the videos. I will say. Yes. I will take like this, okay. All the workers. Dake ra·a, iano kam ka·giparang donga, uachiba. Ianoba kam ka·giparang donga. Iano indake, iano manderang bang·a, sisterrang donga. Sisterrang ki·saniko ka·e nokbakaniko ka·ja bismode. Iachiba janggal. Buring. Ia saksa video wala. You take video, I'll take from behind only.